大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, a makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Rutjaucikecikel, imaza i tua 3 a sulatjan, imaza i tua 9 a karan, patje 21 a karan. 傳道書3章9到21節。 Aki anema patarevan nua tja rulayan a penuljat ayaw? Kemeljang aken tu sadjelung aravac a sinipacavelid nua Cemas tjanuitjen. A tja secevucevungan a nemanemanga pinupapenetjan tua tjaljacengcengan a qadaw, sa tje papukinemenemani tua patjara nu tjaivililj. Ljakua inika sinipakeljang tjanuitjen a penuljat a patjara namaitucu. Manasika tjananguaq a maperaperaw itjen sakamaya, sa tje kisamulja a kipusengsengan tua uri tja valain i kacauan, aya ken a kinemenem. Saka pai, kani, tekeli tua tja kinarulayan, ayatua mavan aicu a sinipapumanguaqan tjanuitjen nua Cemas. A kakudain nua Cemas a penuljat, ku keljangen tu uri patje palalaut. Au neka angata nu sivalan nua caucau a paperumalj a patjelu a qemulip tua anema. Saka namaitucu a Cemas a penenetj tua sipaqaljayan tjaimadju nua mareka caucau. A tja secevucevungan tucu katua uri tja secevungan nu tjaivililj, sinipapacunanga nua Cemas kasicuayan. Ayatua a Cemas, kinljiawljiaw a papacun tua kamamavan a kinudan. Izuanan a masan italj tua ku pinacunan. Pai aicu a i kacauan, sedjaljep tu izua nanguaqan katua namapapamamaw a sipapapenetjan, ljakua pai nakuyakuya a mapacun a mavan. Manasika nu kinemenem aken a nanguaq a caucau katua nakuya caucau, uri papapenetjan nua Cemas a mamaw. Ayatua a sengsengan a kinudan nua caucau, pinupapenetjan tua qadaw a penuljat. Nu kinemenem aken, kilingalingaw a Cemas tjanuitjen tua tja sikeljangan tu inika manu tjananguaq a caucau a paulid tua mareka qemuziquzip. Ayatua a vilivililjan nua caucau katua qemuziquzip, mamaw. A caucau uri macay, au namaya uta a uri macay a qemuziquzip. A caucau katua qemuziquzip, katjenasian a mamaw. Saka inika manu tjapupicul a caucau tua qemuziquzip. Ayatua neka nu patarevan nua namaitucu. Saka a caucau katua qemuziquzip uri a cemikel a mamaw a mareqipu. Pai, inati tiamadju a kemasi tua qipu, saka uri a cemikel uta a mareqipu. Kemeljang aken tu tjara sema tjarivavaw a vavak nua caucau, sa sateku a vavak nua qemuziquzip, aki izua uri aya? Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 把握永恆意識下的恩賜。 從上帝永恆的眼光來看，今日我們認真付出的做，都會被上帝使用。讓我們在此時的勞碌，被上帝在適當的時展現美好。 當此時的我們選擇因著信仰獻上自己，願意認真勞碌地做，此時反而會讓自己深刻地從勞碌中感受，這是一個可以創造出價值的事。 Sinaya tucu a kadjamadjaman. Saka nu na aicu a sipacunan tua pararutanga nua Cemas tjayaw. Nu na papuljat tjen a kisamulja tjayaw a aicu a kakudain, tjara sicukaw nua Cemas. Masizua tua mana tja kinarulayan a cengceng tjayaw. Tjara masizua tua sikacengcengan a papunanguaq tjayaw. Saka masizua tua mana cengceng tjayaw, manu uri masizua tua tja cengceng a pinilian tua mana tja saluan a kipauqauqau a kimadju. Saka nu na kisamulja tjen a tja kakudain tua cengceng, manu uri kasizuan tua mana a izua mana kakavelian a cengceng tjayaw. Aicu mana sinipasemalaw tjanuitjen a palaluay angata tjanuitjen. Saka, 今日我們認真付出的做，都會被上帝使用。所以當此時的我們選擇因著信仰獻上自己，所以我們如果願意認真勞碌的做， a kakudain tjayaw a cengceng, manu uri kasizuan tua mana pacengceng nua mana sinipavai nua Cemas a kaqulidan a kakavelian tjayaw. Aicu mana sinipasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipalaluay pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我如何在上帝為萬事特定適當的時間中，藉由認識祂產生真正的信靠，勇敢做出抉擇。A tja secevucevungan a nanemanemanga, pinu papentjan tua tjalja cengcengan a qadaw. Sa masizua tua tja sikeljangan tua tja Cemas tjayaw, izua kasizuan tua mana tja penaqulidan a kipaparangez, a papapentjan tua mana tja pinilian, ayaya pasemalaw tjanuitjen a tua tja sika kinemneman tucu a kadjamadjaman, tua tja nakigalju a kinemnem, ayaken a pasemalaw, saka kainuli. Maljimalji a nia kakilingan ti Yesu ama. Uri namakaya amen a masizua tua nia kinarulayan a kakudain, a uri makaya na papuligu tua mana su ngadan, tua kasizuan a remaljing tua papuligu tjanusun a nia Cemas. Saka masizua tua mana su a nanguaqan, uri namakaya na kasizuan tua mana nia nasi a kinanguaq tjayaw a nanguanguaq. Kiqaung amen, da su a pinapupicul amen tua aicu a nia si a kakudain, aicu a nia sikasengsengan, da su pinapupicul aya amen a kiqaung, saka maljimalji, maljimalji ku inuli pakata su ngadan ni Yesu Kristo. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang, sumupu kilaruay tua kai nua Cemas. Saka nu izua inika na malunguaq a ku sinipasemalaw tua kinacalisianan, la mun a na pazekatj anga mapuljat, ayaken a pasemalaw, la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。